सभी किसान भाइयों को सूचित किया जाता है कि सोयाबीन से मिलने का समय सुबह 6 से 8 और शाम को ठंडा पोर पर रखा गया है। ये ब्लड प्रेशर, हार्ट अटैक वाले, शुगर वाले जो पेशेंट है ना, ये दपोरी बगत सोयाबीन देखने मत निकल जाना। फोड़े पड़ जाएंगे, तुम्हें कोई लाने वाला वापस नहीं रहेगा हो, नहीं तो तुमको वहां हार्ट अटैक आ जाएगा। दपोरी बगत बिल्कुल नहीं जाना, सुबह शाम देख के आ जाओ। दपोरी बगत घर पे आराम से सुओ, कोई चिंता वाली बात नहीं। हाँ, नहीं तो दपोरी बगत देखे ने, तुम नहीं दिखोगे फिर दूसरे दिन से। हाँ। बंगाल की खाड़ी ती सिस्टम बन रह्यो है, फेर पाणी पड़ेगा। एक महीनो वई ग्यो या बात हुणता हुणता। बंगाल की खाड़ी के चक्कर में मत रो, आसपास का खाड़ा खाड़ी मोटर डाली न पाणी फेर दो। आज सोयाबीन के झाग आई रहा है, नी भैया नी, या तो थाने झाग लाई देगा या।